Morning, Uncle. Hei, Rosi, smok bilong mi we? Heni, yumi givim samting long smok bilong mi. Ol i bin stap long poket bilong mi asde ya. Mi no save. Kaman, kaman, yu givim mi hariap. Tok tru ya, mi no save ya. Smatpela boi. Hei, Simuku! How are you this beautiful morning? Olaman, yu kisim kam, a? Ye. No ken wari, em ya. Yu kisim kam long papa bilong yu, a? Yes. Taim em slip. A, gutpela tru. O, Tabak, yu kam. Tabak, yu ritim wanem? Ei, yutupela lukim. Tok lukaut, smok i save bagarapim bodi. Em i tru, a? A, rabis. Em giaman bilong ol. Tasol mi harim olsem ol dispela kain tok lukaut i save stap long wan wan peket long Australia. Na ol waitman wok long lusim smok nau. A? Maski Australia, yumi go. No ken wari, pikinini, bai yu kamap strongpela man ragbi olsem mi. Husat tok smok em gutpela samting? Silva gat nupela kar ya. Haus bilong em samting tru ya. Na yu save, bikpela supamaket long taun ya, yu ting em bilong husat? Em bilong em ya. Sapos yu laik kamap smatpela man, yu mas bihainim pasin bilong smatpela man. Tru ya. Planti politisen, ol meneja, ol dokta, ol tisas, na tu sampela spotman ol save long smok. Hei, Simuku, nau apinun bai mipela pleim ragbi wantaim ol Mission High School. Man, ol strongpela lain ya. No ken wari, Heni. Bai yu winim olgeta. Ei, Simuku, yu mas traim na joinim ragbi tim bilong mipela. Wanpela tisa kam ya. Hei, yu olsem wanem? Mi orait. Nogat trabel. Bilong wanem na yu no winim dispela trai? Mi no save. Yu sik? Nogat. Yu les long ragbi? Nogat, mi laikim. Ting wanem samting mekim? Yu save smok? Liklik, wan wan taim tasol. Wanem taim yu stat smok? Taim mi wokim gret 6. So yu smok long moning bipo long skul, na long aftanun taim skul i pinis, laka? Yu save olsem wanem? Nogat. Mi save long dispela kain. Mi bin traim taim mi mangi. Tasol mi bin painim olsem em i bagarapim mi tru long spots. Olsem na mi lusim. Em tasol as na yu bin sotwin hariap. Harim. Pinis long smok. Sapos pilai bilong yu i no kamap smat, bai yu pinis long tim. Em ya, ridim dispela. Bai i ken helpim yu. Wanpela sigaret i save paulim win. Wanpela sigaret i save sotim strong bilong blut. Wanpela sigaret i save givim hatwok long hat. Smok i save bagarapim sindaun bilong yumi. Olaman, wanpela liklik smok inap long mekim ol dispela kain? I no inap ya. Ating giaman bilong masta ya. Wanem rong long pesen? Em i gat bikpela sotwin, dokta. Gat kus tu? Yes. Oke. Mi laik yu sindaun pastaim, plis. Laik slip pastaim. Ankol, yu harim mi? Mi laikim bai yu stap long haus sik pastaim. Bikos sik bilong yu em i strongpela sik. Yu kisim, a? Oke. Tupela wantok bilong ankol? Yes. Tupela kam pastaim. Ankol bilong yutupela em i gat dispela sik emfisima. Wanem samting ya? Orait, bai mi tanim gut long yutupela. Insait long bros bilong yumi, em i gat dispela ples bilong kisim win. Orait, emfisima em i save kamap long dispela. Sapos yumi rausim dispela hap, bai lukim em i luk olsem. Long narapela sait na dispela sait i gat tupela langs, em ples win i save go. Sapos mi rausim dispela hap, bai yu lukim dispela lang insait i gat planti planti liklik hols, em bek bilong win. Nau mi laik soim yutupela long dispela sigaret. Dispela sigaret i gat planti poisons. Em dispela sampela tasol ya, sampela i no stap hia. Nau mi laik soim yutupela long ol liklik gras insait long paip we win i save kam insait. Insait long dispela paip i gat liklik gras we i save brumim ol pipia em i kamaut. Smok i save bagarapim ol dispela liklik gras, na pipia i save pulap. Em ol dispela pipia nogut i save mekim yumi sik, na i save mekim kensa i save kamap. Long hia, mi laik soim yupela, sapos yu smokim tupela paket sigaret long wan wan de, long wanpela krismas, bai yu lukim planti ol posin olsem bai insait long lungs. Em nau, samting mi tok, nau i kamap long yu nau. Yu lukim yu kus, a? Em taim yu kus, yu rausim pipia i kamaut. Na samtaim, taim yumi kus, em i go brukim ol dispela liklik liklik bek win ya mi tok pastaim. Na long smok i gat wanpela posin tu, nem bilong en carbon monoxide. Na carbon monoxide i mekim hat long blut bai i kisim oksijen. Olsem na man i sotwin. So em nau em sik we ankol em i gat. Nem bilong en emphysema. Dokta, i gat marasin long stretim dispela sik? Sori tru. I no gat tru wanpela marasin em ken pinisim dispela sik emphysema. Tasol sapos dispela man em i stop smok, em bai i kisim gut win gen. Tasol i no em tasol. Planti kensa, dispela sua nogut tru i save kamap long smok. Na taim i kamap, em wanpela rot tasol long rausim, mas katim na rausim olgeta. Smok tu em i mekim dispela high blood pressure i kamap. Taim i kamap, em nau i save bagarapim hat tu. Dispela lewa bilong yumi i save bagarap tu. Em nau taim i kamap olsem, sori tumas, em bai yu kisim wanwe tiket long go long matmat. Na yangpela man, sapos yu laik kamap olsem smatpela man, yu mas bihainim pasin bilong ol smatpela man. Ol no save smok. Dokta, wanem taim bai mipela lukim ankol? Yupela wet liklik. Klostu taim ol wantok kam insait. Good afternoon, sir. Apinun. Nem bilong mi Sikwin. Mi provinsal memba. Man, yu gat strongpela kus ya. Dokta i tok, ating mi gat kensa. Em i laik lukim mi gen, na ating bai ol i katim mi rausim dispela sik. Yu kisim dispela sik olsem wanem? Dispela sik i kamap long smok sigaret tasol. Na taim mi painimaut, mi pret nogut, mi lusim sigaret. Tasol mi bagarap pinis ya, dispela sik i kisim mi pinis. Wanpela smok bagarapim bodi. Smok i bagarapim man we i sindaun klostu long yu. A, smok em bisnis bilong mi, i no bilong ol narapela man. Tru, a? Smok bilong yu i no save bagarapim mipela? Dokta i tok, yumi inap kisim sik kensa tu, sapos yumi pulim win nogut bilong man em i smok. Sapos wanpela meri em i gat bel, em tu, sapos em i smok, pikinini tu bai i kisim sik nogut ya. Wantok, bel pen? Nogat ya. Sista i tok mi gat sik long lewa. Mi mas lukim dokta ya. Nogut mi dai. Sik bilong lewa. Em narapela sik smok i save kamapim. Moning, Simuku. Hei, Heni. Smok. Mi les. Olsem wanem? Kisim. Mi lusim pinis. Olsem wanem? Yu sik, a? Nogat. Mi orait. Bos bilong ragbi i tok win bilong mi sot. Na em laik rausim mi long tim. Na tu ankol bilong mi sik nogut tru, em i stap long haus sik. Smok i bagarapim laip bilong em. Na mi no laik bai smok bagarapim mi. Mi no ting smok bai givim bikpela sik. Rabis! Yu kamap meri na yu pret long kisim sik. Yu no gat strong long smok. Em i orait. Mi gat strong long tok nogat long smok. Mi smatpela man ya. Come on. Ol smatpela man ya sa smok. Yu kam we? Mi tren ragbi. Long strongim lek bilong mi. A, yu no inap long strong long ragbi sapos yu save smok. Mi save, bai mi lusim nau. Olsem wanem long yu, papa? Em bai hat liklik ya. Mi pilim sik liklik tu ya. Mi bin ting bai mi inap long lusim ya, tasol. Nogat ya. Simok i save bosim yu. Hei, pasim maus. Yu save long wanem samting? Simok i save bosim yu, na pinisim olgeta moni bilong yu. Hei, Heni, wokimaut hamas moni em save tromoi long simok. Wanpela paket long olgeta de, em 365 long wanpela yia. Em bin smok long 20 krismas. Man, yu bin tromoi samting olsem pe bilong fopela krismas. Em nau, simok i save bosim yu, na putim smel nogut long olgeta samting, na kukim laplap bilong yu na kisim sik i kam long yu. Hei, pasim maus, mi tok. I no gat wanpela samting inap long bosim laip bilong mi. Mi yet mi bos long hia. Yu harim? Orait soim mi, hamas taim bipo yu traim long lusim simok? Simok i bosim yu olgeta. Hey, Dad. We need some help. Namba 1, makim wanpela taim long lusim simok. Namba 2, strongim tingting bilong yu, na rausim olgeta sigaret na tobako long haus bilong yu. Namba 3, dringim planti wara long rausim ol pipia bilong simok long bodi bilong yu. Namba 4, waswas i ken mekim skin bilong yu bai i pilim gut tru. Namba 5, maski long dringim kofi na bia taim yu laik pinisim simok. Kofi em i save poroman wantaim simok, na sipak em i save daunim strongpela tingting bilong yu. Namba 6, pulapim bel long gutpela kaikai bilong gaden. Em bai i strongim yu long winim simok. Namba 7, askim God na painim wanpela pren long helpim yu. Bai yu helpim mi, a? Ya, mitupela wantaim. Heni, yu wok long lukim wanpela smatpela man ya. Mi lusim smok pinis. Bilong wanem na planti bikman smok? Ol no save? Ating ol i save, tasol smok i bosim ol. Hei, lukim. Simuku tren ragbi ya. Em laik joinim tim bilong yumi. Gutpela. Simuku! Simuku, sapos yu laik joinim ragbi tim bilong mipela, yu mas lusim smok. Come on. Ol smatpela man ol no sa smok.